Non ei ier, we have been trying to read the book of Proverbs daily. Are epwe tongeni kan ngenikich daily advice ika daily wisdom. Iwe mi kan wor fitu scriptures sia highlight-ini. Iwe sia chok pwan mochen ach sipwe wato ekkana fitu scriptures are epwe pwan tongeni encourage en non nonnom, pun kapasen Kot iwe eu saram ngeni arach every day. So right now I'm in the chapter 9, and these are the words that I highlighted non nei book ika ei ekkena. Iwe Proverbs chapter 9, verse 7 to 9. Fos Chuuk, Salomon Fos, chapter 9, verses 7 ngeni 9. Nge fos Chuuk 7 era, emon mi aiti ngeni emon chon turunufas minne a pung, epwe pwisin sau. Wow. Nge emon mi opungu emon aramasangau, epwe pwisin feiengau. Awetua. Na fosun Merika era, anyone who rebukes a mocker. So, ena turunufas will be mocker. Anyone who rebukes a mocker will get an insult in return. Mavetua. Anyone who corrects the wicked will get hurt. Iwe, met ren ekkei kapasen wisdom seni Solomon. Anyone who rebukes a mocker will get an insult in return. Emon chon rebukeni emon mi turunufas, era epwe fen pwan get insulted in return. Emon mi ta achocho ngeni an epwe correctini emon mi wicked, iwe ika aramasangau, iwe era epwe fen pwan feiengau, will get hurt. So what should we do when we recognize ekkana rese mochen repwe receive correction? Instead of trying to correct them, I think we should just, ewe should go to, pwe ena verse 8 ina mi aiti ngenikich era, don't bother correcting mockers. That's very straightforward there. Verse 8 era, don't bother correcting mockers. They will only hate you. Mavetua, na fosun Chuuk. Era, kosap opungu emon chon turunufas pun epwe oputok. Era ina epwe fen oputen. Non om sossot ne ita try to correct-ini. Non om sossot ne ita try to rebuke-ini. Iwe era ina epwe fen oputen, epwe fen insult-unuk. Iwe era, verse 8, aiti ngenikich nge sisap fen pwan bother. Let us not waste our energy, our time, and our strength won ekkei sokkun aramas kich mi esinna nge they're just out there to mock, out there to turufasa aramas, out there to hurt people. Ika pun rese mochen ar repwe corrected by us, ika pun rese mochen receive correction, rese mochen receive our help, iwe, we might as well just stay away and then, you know, pray for them, because that's the best thing you can do. Nge ach sipwe ita try to correct them, iwe iei a wise word from the book of Proverbs, era, they will only hate you for trying to do that. And on verse 7, era, repwe fen hurt you. So take these wise words from book of Proverbs. You know, mi wor ekkoch aramas I try to help, ekkei sokkun mockers, ekkei sokkun aramas ir mi turufas. It's because it's online, so they can say these words. Mi wor ekkoch ra wong era, if only you were close by, ngang upwe feiengok. Iei ekkei sokkun insulted words ua pin receive online. Ren I try to, before I get this word, before I receive this revelation from book of Proverbs, I try to correct them, try to rebuke the lifestyle that they were in. I try to talk to them in the comment section. Sap chon Chuuk, chon ekis, chon won. Iwe, Remi mi wor emon ewe sense ra nge ika pwe en mi chok kanato pwe wesesen feiengok. So it's right here. It's in the scripture. It's right there. And this is like probably several years ago. This verse is a saram ngeniei, nge ikenai a saram ngeniei, a chemeto ekkana fansoun. I was in the comment section trying to correct ekkoch aramas oput Christianity, and I tried to, you know, correct them, and then they reply with hateful words and words that I cannot repeat on here. Nge iei ekkei saramen kapas, kapasen Kot sipwe receive seni. Instead of wasting our energy and time, just like I wasted my time those times trying to correct their thinking on the word of God and how they should believe in God, yet they're just so strong non met ir mi nuku, Iwe ra chok era nge turunufasei ren sokkun kapas. Iwe ikkei kapas ra fen karatori pwan non ekkei fansoun, iwe ra remind me ren na fansoun, ren ekkewe fansoun ngang mi kapwan nonnom non. Era, they will only hate you, but correct the wise. Check this out. Verse 8. Era, ekkewe mockers, sisap bother to correct them because they will only hate you. But now there's a change. Era, correct the wise and they will love you. Ka kuna, ua met. This is very helpful right here. Nge sipwe fen esinna ekkan ir mi wise, ekkan ir mi tipachem, ekkan ir mi mochen repwe receive correction. Pwe era nupwen sipwe correct them, they will love you. Instruct the wise and they will be even wiser. Ua met ua. Verse 9. Fosun Chuuk. Era, kopwe auroura emon chon tipachem, pun epwe napano an tipachem. Kopwe aiti ngeni minne chon pung minne a murinno, pun epwe fefeita non an sinei. Wow, praise the Lord. Fosun Merika era, instruct the wise and they will be even wiser. Teach the righteous and they will learn even more. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. So now we shift our attention seni ekkan ir mi turunufas ngeni ekkan ir mi tipachem ika tipetekison ika wise non ar nonnom. Ikenai ir ekkana sipwe fen rebuke, sipwe teach, sipwe instruct, sipwe correct. Pwe nupwen kich sipwe fori ekkana esin ngeni ekkan sokkun aramas ir mi wise, ekkan ir mi tipetekison ika ekkan ir mi mochen repwe receive correction, iwe ina repwe fen become wiser, era ina repwe learn even more. Amwarar ne, there are many times where mi wor aramas pwi ir mi tongei, they would tell me things like, brother, I think you should, you know, look at this verse more. I think there's more to this verse. I think if you would only look at it in also a different direction, would it have even expand your knowledge won na kapas? Such instructions like those mi anisi an epwe expand my wisdom ika my learning from nupwen pwi kei repwe pwan tongeni ina sokkun ngeni. So see, when I have brothers who say that to me, iwe mi anisiei, ngang mi receive this ekiek me non netipei ngang mi sinei pwe, oh, they love me, that's why they're doing this. They're instructing me, they're helping me learn more, they're giving me wise advice. Iwe ikenai ir ekkana sipwe fen put our attention, put our time, our focus wor ika pwe ir mi willing ar repwe receive ekkana esin correction me instruction me teaching, pwe repwe learn even more usun met verse 9 mi apasa. So instead of wasting your time won ekkana ir mi turunufas. En mi esinna nge rese mochen repwe receive instruction, ika receive rebuke, ika receive teaching, ika receive correction. Focus your time won ekkana ir mi wise, ir mi tipetekison, ir mi tipachem, ir mi mochen repwe receive more, repwe tongeni learn more, so that they can become even wiser, usun met verse 9 a apasa. Kina ekkana unungat verses non ei chapter 9 mi pwan encourage-ini ei nupwen ei pwan akkanneani, iwe ua chok pwan mochen ai pwe wato rech. Iwe ei usun verse, iwe sia read-ikich, ena verse 10. Ena verse 10 era, ach nuokusiti ewe Samon mi Napanap iei popun tipachem. Oh, praise the Lord. Nge ach sinei ewe mi pin iei popun ach wewe och. So you see, ach nuokusiti ewe Samon mi Napanap iei ewe foundation of wisdom. Sia tongeni ach sipwe receive-ini wisdom, tipachem, mirit ren ach nuokusiti chok Semach ei Kot non nang. So, instruct, teach, rebuke, correct, not those that are mockers, ika chon turunufas, but instruct, teach, rebuke, correct those that are wise and those that are willing to receive those, so that they can become even wiser. Teach the righteous and they will learn even more. Praise the Lord. Mwareiti Kot.